Mei kaguayna ta Voices Unveiled with Guikhan season 1 episode 22 khou riulou de re. Asai hei aniu tuang guest khang swna shop number 1 tuang proprietor Nzenggo Panmei ta phungc guang lana bam e. Mei kaguayna Tamenglong khou bammei guay ruina ni nbuna thay bam puni e. Shop number 1 hei kaganv sang hak nga business ta kaina bam e. Kumna asai nganvmei lungc khou 55 years kumna tat gutna bammei tuang e. Kumna lam hei bui thik si khou tat kai kahaw tuang cho khatni kumna taw taw tat kaina bam cho twmei tuang details tei mei guayna king sam khou rey liang a apou ta ni thuanc ku he. Sir ta ni tuang hei ki apou rui comfortable swmei he Tamenglong. Kumna mpeyna thuanc ku e. Kumna mi tuang interaction khang ni nang tuang kukmei businessman ho 24 into 7 kumna duty nai bam tuang the. Kumna sini kaganv rey palouna mi tuang bam kungloumei khang ta nganv mak nga thuanc ku e. Kumna aniu tuang audience nunc khang sir tuang introduction tei ni tina kha details swmeina kumna tiilou rey po. Rey liang mak khou aniu tuang Voices Unveiled ni mpeyna thuanc ku e. Aniu ta recognize louna kummei tuang kukmei ganv khou ni kaganv tiilou tei ni mpeyna thuanc ku e. Ma azanc ruina Nzenggo Panmei tu the. Ai hei shop number 1 tuang proprietor, business proprietor the. Kumna ai aniu tuang family, we have a family of six members ni. Tau hei apui nai bam e, anow nai the, ai the, anow ganv thop nai e, aniu ganv charuk swna kumna families na lung bam tuang the. Ma education ho ai class 10 hei Tamenglong tuang United Builder School khou ruina 2000 tuang batch khou matric kathoulou tuang the. Kumna 11 hei ai 11 and 12 hei Guwahati khou ni Assam khou college kha khou kumna commerce law khang tat tuang e. Mei ki heng tuang katina kha weather ra chano cha mak tu ni mei kha kumna nungai cha makmei zaeng khou ruina 11 hei kusuang ma Tamenglong khou guang dana science lou dana kumna class 11 12 khou ra complete lou tuang the. After this hei lui kana ai B.Com sw the Delhi khou rui, Delhi University khou rui ni, Bhagat Singh College twmei khou ruina kumna B.Com hei lui lou lana graduate sw lana kumna tau hei kai khou guang da lana ni business hei kumna sw khou family business hei kumna run sw khou ta tuang the ai rui ni. Mpeyna thuanc ku the sir na ni details na ni kumna salou kan the. Tau business tuang lam khou proprietor khat the na mei guayna rui thayna bam the kumit ki tau childhood tun kai dana ni academic swna kum bo ram ke tha alauna khou ruina hei business hei kum sw ni rama sw ra ni di he na ku tuang ni kum nga dai thau dat mak ganv ruina ni kum opportunity naina sw dat tuang ni twmei ta ni tina ni share lou po. Galauna ho very sweet memories ni, mpeyna khat memories gayna kumna swlou de. Kalam ki thu akai hei business hei khou ta nang rui ni introduction salou kan the, tingkum ringu pungu tang the mei ni. Khou tingkum timei thu business hei mei thay para khou ruina mei business hei kumna sw guang timei thu mei khou business rey hei chulou tuang ni. Kumlou timei hu ai kumna dai thau dat mak ganv khou ni kumna kapaeng hang ta Delhi khou latrik cham ma ta bam khou mei rammei tuang business establishment ni kumna zau e. Kumna mpeyna kha mei khang tina katiu thauloumei tuang tu khou ni kumna mpeyna kha mei khang lou tawmei tuang ni naina kumna kai guang dana family business hei kumna ai sw ni the twna kumna decide twna guang tuang the B.Com graduate sw tang ni. OK. Mpeyna thuanc ku e sir na ni tau alauna khou rui chuloumei tei ruina ni inspire na ni swlou kan the na ni sir. Kumit ki aniu tuang context khou zau kai de re tu tha tau ho mei guayna business hei o kagena hei ke ni mei guayna khang government job hei ram khe twmei tuang mei guayna pat de he. Kumit ki tau 20 years back nga aniu kai datmei ganv khou ta government job ta mei guayna ni kahaw na ni kumlana DU tun ruina college tana guang datna business swmei a msei aniu ram tuang mentality khou katina kha ni ningmei guang tak makmei expectation tang makmei ni bam nuh na ni. Kum zau ruina kum sini na hot hei a bui thi khou rui nang convince na ni hei business a tat ku ra ni di he tu tuang kumlana tau hardware store twna khang he ni business na bam ni. Kumna business khou ni line gangan ra nai de ni kapang tun nang tatmei ta exposure ta phungc guang a baihmei thi ni sw dat nuh de kumit ki hei tuang khou kumna sticks tu bam tuang ta nganv twmei ta ni ni. Hei a kum bo tu ki ni rey khou rui apui kana apu, apui kana apu ruina kumna business rey hei hardware store ra kumna mei rey establishment swlou the ni. Heikum timei thu aniu ruina focus sw lana heipu business hei baihmei khou focus sw dat mak nga heipu business hei tina expand sw khang aniu ruina aniu lungning khalou kan tu. Because aniu rui na meipu tuang legacy tu la kho. Tau hei, shop number 1 de ho. Again, ni ra mei kiu, almost everyone knows ni. Heikum timei thu, heipu shop number 1 de legacy hei. Sumut ni mang bizang khou rui na. Aniu rui na kum e hardware business hei. Continue swna kum taw bam tuang e. Pai na ga ha ge. Kumna, along the process ka kukmei zu ni riu bam khong e. Kumna aniu tuang business tuang khou gore tu tha, business ni profitable sw hang gay hak ni thau de, kumit ki sustain sw mak mei pai na nai tuang ni. Hei a, tabui tuang principle khou gut tina up down ni nai na bam khong na process kani, kumit ki tau ngan na 55 years kumna sustain sw bam tuang journey ta ni tit na kha share la po. Consistency ni. Aniu rui na dukan latmei hei consistent swna la ni the. Kalam ki thu, ting nai si bam pu dio, nai tan bam pu dio ni, ting riu bam pu dio. Aniu rui na sacrifice lana, aniu tuang ganv, aniu tuang sw nimei tei sw mak nga ni. Dukan khou kumna focus ni sw ni pi za the. Consistency nai lana, aniu routine ni damclou e pai na kha ni. Heipu, kaganv kaganv khou kumna routine na kumna damclou lana, aniu rui na kumna business kumna sw bam tuang e. Lathuan, 6:30 to 7 lou khou dukan e lou nam khang twmei aniu tuang, nang kha ra ni. Kumna na closing time la 6 twmei. Heipu working hours khou thu suai mak khang. Kumna, nui the thu ho, heipu dukan di hei, baihmei rui disturb sw mak khang twmei aniu lungning khou nai tuang the ni. Mi tha, tau hei strict rules, ganvsak rui na ho, na proprietor team ho, aniu rapmei ho kum sw lang ni ne twna ni ni, kum swmei ni na kai hung e ni nge. Kum bam sini ho hei strict swlou mpang khou rui tau hei exemplary sw hak ngamei tau khang tu ni hei, maguayna khang gang hak ni la tau na bam the. Kumna, tau 55 years ni tang hei mi ki initial twn kai de re tu tha. Sir tuang kapu rui ni, kahawmei tuang niw khatni pri ni raclou bam e ni, initial investment, initial journey ni kasak nai tha katina kasalou po. Hei capital hei zu khou rui kahaw tuang e twmei kum tuang ni nai tha. Hei ni, nang chomei question na, pai na kha kung simei tuang, hei tuang kiu aniu thay ti makmei thu, khou rai khou ni. Kam tu apui kanei pu rui na, apui kanei pu rui na kumna, racloumei tuang ni pai na nai the. Kanei thu very humble beginning. Ramh khat si mak nga business tha e tu e. It's 55 years back, 1970s around ni. Kum timei thu kanei a, ramh khat si mak ti ma apui a, kaithian khou rui na, ganv man na khalou na ni. Kumna, slowly ma business sw khou e tu e. Apu a, kabaanc phay baanc hei engineering ni luai tina ni pu ni. Kum tina kamei a, katuang repair shop swna laalou e tu e. Kata kamei lau khou, kumna aniu lau khou, wa kamei repair shop laalou na gari kummei kandiu, kumna TV sets kummei kandiu, radios kummei kandiu ni. Ta repair sw lana kamei rui na kumna, syan katit katit na kha kumna lau lana. Kumna, akai tuang business hei kumna kung tuang the. Kumna credit guay ho, apui kanei apu tuang de, aniu ho katuan khang rui kumna sinsuk rap twmei tuang di da. Sinsukmei ni sinsuk chui dena tau pha sustain sw bam hei na ni ni. Sir ni credit pai na tiilou ni de. Business kaikhun khou lungthaumei swna ni, ama apa khou rui ni kum ngai tha kaniw rui na nang khang bui best lessons tiilou bo business tuang line khou swna ho? Hei business tuang line khou kamei kanei ra, pai na kha chamlou de, dillou de. Twmei thu, aniu rui na latsa lu swan khou ni, customer te interaction swmei thiak, kumna the patience na khang ni. Kumna, mei khat rui na pualou ni puang khou bu khou ma deal sw ni na. Meic lung ni patience na na bam ni, hei meic lung ni pum nung pha businessman swmei thu. Aniu ramhmei thu katin na kha, meic lung ning, na kha ma ba tu ni ni. Patience mei ma tu ni na e. Kumna heikumhmei tuang patience na khang, kanei rui na pai na kha, mei ta chamlou e, kaganv kathui. Kumna, family worship khou ni pu diu, kumna tha kha khou ni pu diu, lungning nzaeng khang, mei khat tan zialou thay khang, interaction na sw ngam khang, customer tipian ngam khang twmei ta, kaniw rui kumna pai na kham ma, mei tuang career lam khou, mei tian career khang ni, pai na kham ma chamlou e. Pai na thun ku e. Kumna, patience da kung si kane na hon ning e ni, not every day Sunday. Kumlana mei tuang personal issue ni ram ge tha customer kahumei customer khou guang tang makmei nai tu ni kumhmei. Kum bam sini no kathan guang dre tha ho ni kum maintain stan tan mak khang. Kumna, good pum ho nui rim bam tan de hei ho ni exam. Meic guayna khang gay hakmei tuang lessons de twmei tan ni. Kukmei zu nai bam sini na ho ni hei ta maintain sw chui hak nga bammei khang ta ni thun ku e. Gaymei ni azu ni nai na bam hei, meic guayna ni recognize lou na bam hei. Kum bam khwan sini hardship, hardship guang ganv ho mei guayna rui thay lou na bam tu ram gina ni. Kum ganv khou, hei sai mu quit sini hei da twmei kummei patloumei tuang ni nai bo. Ta pha bilung ho kummei ho palou mak ga da. Kum gini. But kum slowly we are maintaining our pace ni. Kum timei tho kum ta ngan bilung ho kummei tuang quit sini mi tuang ho kum palou mak ga. Oh, okay. Pai na thun ku e. Gam nta entrepreneur khat swmei ha bui nang khang swna ho challenges hin di he kum am sin ho. Hei challenges ho khang dai leng e twmei kummei nai bo. Challenges ra ta wa aniu tuang market khou tu lo khou ni. Tamenglong tuang market khou. Tamenglong tuang market khou wa customer pang cham, mi tuang, mi sai tuang population cham le. Di kon na ten na kha, kai ma ratio zia we tha ni. Hei kum ma ratio zia ma ganv khou kum ma kai ma ti bi thu, ta wa, di kon na puat ra, ten na kha, sales ra, kai ma bi tuang ni kum ma, kuang bam the. Zang ra ni ra innovation, kathan kathan bui thiak sw khou na, mi tuang planning ni pai na kum ma, swna ni bam de. Alo na, hei pu overcome sw khang. Kathiak kathiak ni kum ma ni study swna, market tuang strategy ni kum ma study swna ma ni bam bam zau tuang e ni. Ma na time ding kum ma kaganv ni kum ma gay guang da tha gay da kam pong ni. Oh, okay. Pai na thun ku e hei share lau mi khang ta ni. Kum ma, market downs bam ni na ho ni tuang hope ram me tha ni tuang aim ta ho downs num ge tum ta. Tau tau ram ge tu tha, entrepreneur nunc kaguayna khang ni ni encourage lou ni da the ni sir tuang lat ka aid lou na. Successful business di he ni tuang town khou. Hei kum bam sini na ho, katuang definition of success e bai na na hina ni. Nta sir tuang definition of success e tabui bo. Kumna nang tuang term khou, nang tuang business khou swna gore tabui ta indicator ha ning tuang business ta success mai ba me, kai mai ba me tum ta. Hei ta ho business atuang, business tuang term khou le, personally hei ta ho ai saloupui de. Business personally ho ai atuang success tuang kha tho kakhun le, atuang work life le balance mai harmony nai bam mi ha. It's one of my biggest success ni. Alana, aniu runa, hei pu kakhun kanei maintain sw ngam e tha, harmony maintain sw ngam ta ho. Aniu khang hardship khat si mak ke da. Thum cho tha, te kakhun mi ru ni, aniu ta support lou the ni. We are like an ecosystem ni. Kumna ecosystem kumna khat na tha nuk ma mi tuang nai na ni. Hei pu te kumna mi guayna function sw sui na kumna sw bam e ta ho. Kumna mi tuang din ro, mi tuang hardship kumna ho. Aniu khang mak ke, kumna hei ya. Kakhun le, aniu tuang work le balance na bam e tho, it's very successful. Hak mi tuang na khat da. Oh, okay. Kumna tho kakhun mi guay ni understanding sw hak, ngani supportive sw hak bam na the tum ta ni mi guayna khang how pat lou he ni answer kha ra. Kumna tho ho, kum kaganv ta ho Monday to Saturday di hina ni leave mak he ni. Kum mi ganv khou, family tuang relationship ram ge tu tha parenting kum mi khou, disadvantage kum mi nai ni kum bo. Hei pu tuang question na nang than mei peyna khou ha ge. Business le parenting khou peyna kha kum mi tuang hardship peyna kha riu e. Tuang ki ho aniu rui 24/7 na di kon kha engage sw bam khou ti mi tho. Ngo nun guay khang, ngo nun guay khang direct cham lou mi ganv si phang mang mi ganv i nai the. Kumna tutor ni aniu kumna lou bam tuang the, kalam tho aniu nang lak pi zang khou ni. Hei business swmei tuang one of the most drawbacks re hei ni. Tum ho family time ka tina ha kung ma e. Kumna khwan sina, na Monday to Saturday ho ai engage bam sina Sunday ho, especially ai ngo na pang khang ni. Kakhun na khang kumna kaganv na kumna spare sw the. Ma Sunday tuang morning service ra khou hei ta kanei ta ta. Sunday school hei kapui kanei nai runa kumna ngo nun guay ta nduang ta tan the. Oh, gay hak ni. Nduang ta tan tan the. Hei ma Sunday school ta lui kanei ta ta. Tingzin evening service ni bang bang zam khai sung so family time mak pi zang khou ni. Ta ngo nun guay ti hei nduang na na. Kaniw ta ni ni mi bam kum mai. Okay. Right kum mai nduang ta lou the. Plus kaniw runa kapang hang ram tu ni mi tuang na tha. Sunday tha nduang tu ta lou the. Kumna kaniw ra sw ni ni mi ta, tau parent and children bonding ta na khang ni. Kumna ni runa kaganv di hei peyna kha. Sunday nung ho ti ngam khang ta mi tam khang. Mi lung ning khou. Ni kumna nai the kumna ni sw khang ni sw bam e kumna. Guang ni mi ganv khang ni kumna. Karam tat ta na sw ngam tat ta khang ni kumna sw bam puni de ta tu ni. Oh, peyna gay hak mei points te hei ya. Aniu tan business tan bam ki ni niw khang ram khe niw na nun khang ni di he. Kum mi ganv khou ganv sa ho neglect swmei ni na hina ni nang tuang school fees ti khang rui nang ta maintain sw khang rui sw bam di he twmei khou tei ni. Kumit ke hei balance nai nuh khang ni kumna maintain sw chuina sw bammei khang ta ni. Mpeyna thuanc ku the khatni, meic kaguayna ruina ni, laalou nuhmei example pung e twmei tei ni ni, sir tei ni thuanc ku le kazana kumna share swlou ni e ni. Kumna successful allow nunc kaguayna successful ni sw pat pung e twmei lum the. Kumna taw sa kai kan khou kasak ni kazauh kan he kumit ke successful entrepreneur khat swmei tuang routine, specific routine kumhmei ni nai the ni kum salou. Hei a, aniu successful twmei mera, aniu atuang point of view khou tho ni. Tau hei health lam khou rai liam khou salou ni e. Aniu health mei ke tu tho ram khat sw ngam khe. Mera mei ro so mei health is wealth twmei ta ni. E mpeyna kha, nsup mei lat the. Kumna, mei khang si kane ta tha, aniu rui na plan mpeyna nai bam sina, ram khat ji tan ngam mak khe, sw ni sw pa ngam mak khe. Kumna mei zaeng kha ro, ai ho, health ni katina kha conscious sw mak e. Ma tu mei zaeng mei ni katina chiksen mak the. Kumna ai tuang routine na, nang na highlight tina swlou ni e. Khou la thuan, khou padeih mak khe kha tha, ai tuang lang ro thau the. Thau lana workout sw ta pun the. Kumna wei tha running ta tu ni ni. Wei tha by 6, ai kumna kai guang ta the. Guang ta lana WhatsApp sw lana, bui bui sw lana, atuang ta business establishment hei. Lan khang 6 to 6:30 to 7 ka khou kumna lan ngam khang kumna. Ai kumna sw lana kumna. Hei pu timing khou ta kumna guang rap ta the. Kum tang kha rui, hei pu tuang, ta ho e, mei guayna thay tuang ni, so pu tuang nang khat ta ho ni. Kumna health khang rui first priority ai ti the. Kumna hei pu tang ta kumna routine hei kumna bui so khou na, follow up swna kumna ta kai hei tuang tu lo morning tuang routine ta loi kan the tho. Kumna kalan ta ho atuang work khang, atuang nang khat khang kumna, business khang kaganv kumna tina kumna ni sw tuang hei se. Mpeyna thuanc ku e. Punctuality ta ni. Yes, yes. Punctuality te. Punctuality. Kumlana, nang rui na serious swna monitor sw bammei ta ho nang ta khalou nimei ni. Azu ni store kha ni bam gay de kum sini ho. Ho proprietor khat rui na monitor sw kan tham guayna khang seriousness ni nai na ni. Mpeyna thuanc ku e kumna health ta ni lou tan tan na bammei tei ni ni. Mei guayna khang example ge ngan ra la khang na he sa e ni viewers kaguayna khang ni enriching sw hak ni twmei lum e mi tuang interaction na. Kum e tha, businessman khat swmei a, aniu society ni nai mei zaeng rui any misconception, mansei pang rui ning la loumei, gaymei ni bam nuh de, simei ni bam nuh de ni. Kum khou na clarify sw la nimei, kummei nai bo? Aniu tuang society hei ni. Guayna kariumei society na. Se collectivist society ni. Kum timei thu tau a, aniu tuang church tuang thau ni the. Kummei gay ta tha, kakhutmei tuang thau the. Kummei gay ta tha, kadak kadak khou, aniu khou ho lu ganv ta ni na cho. Kummei ta ni tam bang nuh mak twmei ganv khou. Mpeyna kha, mei khang kummei ni kumna ariu e ni. Kumna dikon bang khung tina tat khang ni cho chang ma. Ma lou lau duna tat khang ta ni tina kha kung ma twmei ganv kumna face sw guang e. Hei kummei ta, aniu tuang society pang nu ni kumna, hiam ni to lou Nta. Bam de, businessman guay tei ni. Kum kiu kummei thu nang lang ma lan the, ram the twmei tuang ni, sw lau bam de. I tho kummei ganv, kummei ganv khou mei rui na, guilty feeling khou pat rui na ni mi khou. Kummei, kummei. Sw ta ta, mei ta, loumei bam khou ta tat nung mei twmei ho. Mpeyna kha mei khang, guilty ni sw e. Ma aniu ni tat khang ni karam de. Kum kiu ho, mei guay thu rui na, ta, guang khang khou lou e. Ai rui na, nang la ge tu thei. Anaw rui na ni, kaipui lou khou ni. Mei rui na kumna khou lou e, mei nang mei tu thei kumna, apui rui ni, apui rui ni kumna khou lou ni, ni kumna ni tat bam de kiu ho. Kaganv, gay si thu kummei tuang, ta tau mung tuang ni gay nganv na he ta. Kum kiu ho aniu tuang. Hei pu business hanga, aniu rui na important si lang ta kan timei thu ni. Kummei zaeng khou rui na. Hei pu hei balance sw ngam phang aniu ni, karam ni bi zo e twna. Mi rui na khou, sa ya kumna, sa tau lau ta Okay. Kum hei, kumlana, aniu society ho, kummei na, sai ho kummei mung a, pat tuang ki, katuang business de, kaning de, galau ra nu he twmei tuang ni nai e ni. Kummei ki, khatna, khatna sw kai na, kum kan e thu, ni tuang ta ho, kung ngam makmei ni kasak na he. Kumlana, businessman khat swna bam zaeng na, society bik na, financial tuang pressure kummei ni nai ni. Kum ta kadak kadak khou kumna donation kummei, khou lou khang kummei, church khang ni, kummei, kum kumna guang bam de. Guang bam tini ni ni, mei bai mei khang, I'm sorry, guang nga ti lau de so, ma lon, lon, ni kumna khou lou ni, ni bam bam ni da. Mpeyna thun ku e mi tuang concept ta ni willing swna ti bam sa nu ga he kummei ki kan sa ganv khou. Aniu business swmei ho, ka kha ka kanei na ta save sw bam tuang ni na ni profit ta ki nsa rui na ho niu tuang puat nai bammei tuang value ta na count swna kum misconception swmei kasak ni nai ni mei guayna niu tuang economy dai thau khou ta ho honest swna taanv bammei ta ho support chuina sw khang ni nai e twmei ta ni kumna tina ads la ni the. Kumna ta tau aniu aspiring business ram ka ta aspiring entrepreneurs nunc khang bui tuang advice kummei tiilouni bo? Nang tuang hei journey khou rui nang khang laa tawmei lessons ni bam nu e ni kum advice sa sa. Hei aniu business sw thatmei nunc kum ka aspiring businessman ta la khou ni nunc guay hei aniu dukan lan than khou ho puat ni sit mak e, nobody knows ni. Akhan si tha lau mei kummei dukan na e twmei bam timei thu niu rui na dukan la mak khang khou customer guang makmei kummei peyna kha makhang down thu e ni lungning nunga mak tuang ni na puat ni sit mak khe. Kummei ki don't give up ni. Eta consistent swna nang tuang dukan ta lan dou. Kumna aniu tuang dukan na consistent swna lan tat tan e ta ho. Kumna nai khat ma nai khat ho ma thay lau ni de niu. Kumna saya tingsi ki saya khan mo ai na ngang zi he ni zo ho sw mak kha. Ta kha the simo niu rui na kahawmei tho nang na klo ta society klo sol niu tuang society ta tin kha palau de he kummei tuang pan magan khou kummei ma tan mak khang tan mak than nuh makmei twmei ki ho kumna tat ni tat do ni tat ni tat bam gai khwang de. Ki ho kummei ta ni nuh e ta tho tan mak si nuhmei bam ho e ta tho tat mak nga niu tuang business a focus swlou na ni. Ang kha khang twmei kumna ai tuang points kasa kumna add swlou ni he ni ho ni. Pai na thun ku e. Tau gay hak nga ni ku na bam he. Kumna ni ho if there is a chance to go back ni tabui changes kummei swlou nimei kummei nai bo? Atuang business cho? Atuang business kha. Tau lung khou ai regret swmei tuang ni mak ke ta. Pai na kha kumna smooth swna khou bam dem tim thu ni Ravguangc chau zian pang kha ro. Ma mei guay na ra well wishers nunc guay rui ni. Ama kakhutmei nunc guay rui, mi tan zianmei nunc guay rui kalum lau bam timei thu. Ta nganvmei lung khou kumna smooth swna ta bam ti ho ta ho khat si kalai nimei tuang na kha tuang ni kumna mak ke ta ta lung khou ni. Pai na thun ku e. Mi tha tau gaymei ho dukan kha ni bam na ni bam khang hei kumit ki any goal you are working towards it ni? Practice makes confidence and confidence empowers you. Hello Tamenglong, I am at the Musician's Nest, best jam pad in town with high-end soundproofing. Some of the cool features are it's located at a prime location and top-notch amenities. The booking charges fits the budget range too, which is a steal for both the students and music enthusiasts seeking professional jam pads and rehearsal room. Not a musician, however, I find my way to reach here, and I am shooting my podcast Voices Unveiled with Guikhan at the Musician's Nest. So what are you waiting for? Don't miss to book for your next jam, either online or on spot, and have the blast at your next performance. Thank you. Hei lung khou ho kum target kummei set lou. Hei dukan tau kumna dukan ni bam bam the. Mei ke ni kaganv kathui ni bam ngam mang ganv mung na ni. Bam zaeng kha ra tau ba hospitality tuang business ka tin na kha focus ma bam bam e. Tau se hotel ga ma mei la aniu tuang town lung khou Tamenglong khou tu la khou ni. Town lung khou hei hotel la gaymei mak e. Bam zaeng kha ra tau hei hotel la katin na kha standard na ma mei. Mei hotel la lan khang twna plan swna bam e. Ma tau it's going under construction. Kumna in the near future ni pu ni kumna luai ni luai pung e. Mei guay na rui na support swlou na bam e ta hei ki ni guang tang pung e twna kumna lum gua he. Best wishes ni tiilou ni he ni. Heart of the town tim ho kumna kabam ta ni mei guay na rui na ni support ni swlou ni he. Shop number one tuang ta tha kumna ta ra kan tuang ni he ni. Shop number one ta tha puat kaniw ni bui quality cho twmei thay mak sini ho mei guay na kum reliable sw hei na ni khou ta rila ta ho nuh he twmei. Kumna sir tau salou kamei points pang kata ni consistency ta chang he. Tingriu rana bam ni tabui sw bam ni kage na thu khou ta gang thu suai tram khe twmei msai khou ni hei build swmei chiumei tuang ho ram khe ni tingkum hei chui tam ru ring kum sw guangmei tuang kathay ta he twmei ta ni ni kumna sa taulou ta ni the. Tau businessman swna dukmei na kala tei shares lou kam kumna challenging swmei ni azuh na he ni customers khou rui puni niu tuang tabui san cha niu tuang suppliers khou rui puni kumna ni kazaza ho nai bam nu he. Hei khou energy drain sw hang kummei bammei ni kummei tingmei khou bui thi khou best way to recharge yourself twmei ni? Share sa. Hei, kumna energy drain sw khang ho ni. Aniu tuang bui sw khana kakhunmei tu alau nunc ta how ra tha, I'm very happy ni. Because I'm a family man. Okay ga. Mei no nunc ta how kumna nang khat how e tha kumna cheer up ti swlou de dai ta tha. Pai na khat neilou e mei no pang rui na guang lana chin na school piang guang ni. How are you, papa? How are you, so and so ni? Ma guang lana greet swlou ma khat ra kumna makhang ma cheer ti swlou e. Pai na khat makhang neilou mei tuang kumna pang de hei pang khat ni. Gay ha ge. Kumna khat rui happiness ta draw sw kan e tha ho ni, baihmei khou lung gay da bam ma ni so ni kumna every family deserve ni a family man. Twmei ta ni kumna salou ni the. Mi tha business khat swm zaeng rui any misconception nang rui na ni clarify swlou nimei ra mi tha, mi pu tuang through podcast khat rui na convey swlou nimei na tei ni share swlou kho. Businessman tuang misconception ta ni main ho, you are your own boss mei khat the. Yes, indeed ni. Mi rana mi tuang boss de ki ho, aniu khou pressure pai na customer ta deal sw khang. Hoi khat rui na nang rui sa kumna supplier rui na nang khanmei ganv khou kumna deal, supplier pang ta deal swmei ganv khou kumna ni, kummei ganv khou pai na khang kummei ni kumna na de. Heipu a aniu ho nang rui na nang tuang business establishment de ki nang bak na kumna ta ra si na hei na rang lo mention swlou ning so. Heipu ta bak na ta ra nuh ning ki na ni mei ram mei ra sw bam ni so ki aniu ho ta sw ngam mak tuang. So ta we have customers ni. Ma aniu ra ta kan the customer bo company bo mei tuang khat ni na e. Heikum mei zaeng rui pu a one of the biggest misconception e. Ma khat rui na work wherever you, whenever you like twmei ta ni. Nang tan ni ni bang tan ni tan ti thang ma ta ra khan ni ki twmei ta ho. Ta ni lat mei khat rui na. Mei swn cho tiki business establishment na timei thu mei zip kai kanimei ganv khou si kakhat na de he. An thang ke company sw ni twmei ni. Ma kakhatmei tuang na e. Koi a one of the biggest misconception he business. Mei khat tuang ni entrepreneur pang ni kumna arana kala ka mei guayna business sw bam gay mei guay kumna kaniw khou kumna kakhat mei khwan e. Kumna heipu ta mei guayna na yan talou khang ni kumna tithaylou tuang e da. Pai ni thun ku e. Memes khou ni social media khou share sw ra mi na e. 9 to 5 job taanv zi he, atuang business kahaw kan he tut ki ta ho 24 into 7 taanv bam he twmei ni na e ni. Hei ta ho mei guayna ni understand lou bam khou na he. Tau misconception ta kumna ta kai kan e tu tha ho, kumna tuang success twmei ta ho la tau khang thu kungmei puni na ni. Mei guayna rui na ni khatni thau nimei businessman ram ta businesswoman kaguay rui na ni aniu ni hei self discipline ni tau sar sa kai kam kumna self discipline swna consistency naina ta kai e tu tha ho. Aniu tuang town khou ni gaymei entrepreneur azuh ni patna bam the, khatni gay ranv ranvmei ni nai pung he twmei lwm e. Nangniw tuang business success mei na ramei aniu tuang economy, aniu tuang town ti hei ni gay ranvmei the khou dai thau pun the twmei ta kumna lwm the. Ma nai tuang interaction hou lui kai nuh khang any last message ni lou nimei na the kumna salou nuh e. Thank you again. Khat rui guay ta thungc ku the, viewers guay ta ni thungc ku the, like and subscribe. Thank you. Guayna rui kumna interaction na bam hei aniu nang khat ta ni kumna mei guayna support swlou khou ni pu Voices Unveiled ni ta ni mei guayna support swlouna na khat khat ta support swlouna coexistence na ni mei guayna kumna lungc bam khou twmei ta kumna sa hen kumna dalou tuang the. Thank you so much ni. Kumna kaganv mak nga thungc ku the, sa rui na kung kanmei tuang kaganv tiilou datmei khang ta kumna aniu interaction nai sw kailou kanmei ni insan na taanv pla ge twmei lwm e. Viewers nunc kaguayna khang ni gang nuhmei nai pung e twna lwm e. Kumna pung ganv zauhmanmei na ramhmei aniu rui la nuhmei point sa la patna aniu ni apply sw khou businessman khang ramh khe ni aniu tuang self discipline ramh khe ta tau sa kai kanmei guay hei aniu tuang personal katuang katuang line bai bam si hei ta tat gut re tu tho aniu ni success mei la tau pung e twmei ta mei guayna khou hei la de louna asai tuang episode ka thu khou rui ngalou the. Kumna guang dammei ganv khou rui mei kaguayna king cham dal khou thungc ku the. You are watching Voices Unveiled with Guikhan. Thank you.